Guys, ngo ru kudung dei. Hello guys, kumrísudung ngo Miksi Kumbang bí, Miksi Kumbang YouTube channel so ka:také misirang kumrísudung. So guys, ka:to ngo rokom rokompé suroing mission pé chelahung. Dekho, no:to kindai ébo lubimang, gomsin he ko monga: doji. Boroki, boroki kupomné dung ngo rokom rokompé. Odokké sé dorkang helongku, okai bo dorkang saima bo, Wéng bo dorkang ku, okom nana. Dorkang munkol maliktang na, odokké upak boroki kuyé. Dekho. Kangkito guys, ngoluk fishery sé, déko ongo macha lungam na, Wéng bí boroki kudung, kangkito. Boroki kudung. Odokké supak ngo kungkol gídakbo guys. Ane upak kuyé ngo, kapé tiksayébo ka:lang dei. Danger ongom ngo kujo dang na guys. Nolu mumu pémaya péna ngo kapé kai kai nan tiksayéboji supak. Kintu fishery ongo ma na, local ongo ngabo na guys. Dé ngoluk fishery sé déko local ongo dung. Boroki kudung ekta dok guys. Boroki kenggapto dung chok. Ke guys, ngoluk fishery dé, dék okayong dupuniyong alung. Dék dupuni odokké yumrang kolmo dé sin tokano lokano lung. Aro kako dé tumpulu bilahi o sin minna minna ngodung guys. Moja to:pai ku ngorém légela. Okai bí yumralung. Bari sé. Édé guyé dé aimanga boi sus. Okom nana aimanga boi tígén turé dungku. Upak boroki so dorkang geling mopo:i Wéng mé. Édé Wéng bí upak dorkang geling duébo. Supak cholo dorkang gelingkita bo. Guys, ngolukké fishery ongom lengman na, local ongo ngabo, okol local lengum marsili pabur, odokké ingi ém sin pa:dak, odokké okom nana kunchi ongom sin pa:dak, ngoluk fishery sé, odokké fishery ongo lukmanam déki kangkubo, odokké local ongom kudum, odokké supak aipé mati lutu, émpila kupo:yém na siro kudung, odokké ongo aipé pa:dak dei guys, ka:to, lutu nolu video skip mapé, kam ongom kulenyéboji supak. Guys, ngo kusa:tagai, Wéng mé ngo ha, upang la, ka lamon lungku ko, Wéng bí on tagiyém na camera lamon latagai. Émpila onma émla bí lu. Koyo ko Wéng bí lamon lata. Nolu gai mangong. Ore, matkang. Ngok kunam sém video latémto na, mua mane opol kaba onmapé labilu, odokké kuyé kaba ngo ako onge labito, kumna mane ongo tiksanam sin darum dekhai bíktoma. Ongo rum tiksa rum ka:ma podakbo na guys. Odokké seko seko hémpé ongo kulai pa:madang, odokké ngoluk fishery sé letra dung, émna letra manam pé ni yumrang kru sém mobun na, kamala ongom sin, fishery ongom sin kumala hémpé yumra lobo na jogona, odokké koyok saksa dekhai bíktoma, odokké upang ongom sin darum dekhai pam na, ayo onge mobile diga émla sin ayo, odokké mane pa:to kuma, darum tiksal dekhai biyé guys. Ngo ongom kintu aipé pa:jo da kula kula. Kaipé ngo boroki kuludai. Okol ngo dorkang odém mane kelikin ma poso da, odokké dorkang ngo kakjil lama je. Émpila uama keling ma éra borok. Kago dosin ngo boroki kungkol gumalo kokangém kudak, borok bulum ngo kayém dorkangém keling moyéra odo ngo kuyé da guys. Wow! Ma iyé ko. Guys, kami da. Orang kai gok sogap to. Ako ko yang baba onma video lém laduji kangsa ngo. On ta, on ta. Guys, koya sin ngo i, koya sin ngo kusatakan na, Wéng buna video latémtonam na. Onma émla ladungém nungai bedukang, koya ka:kito, ya raka ka:to supak ka:to sin. Ka:ta ngo ampong ngo kujo da. Supak émla kupai ko. Okay guys, sé ka:lang dei ngo dék kulentak buli. Dekhai di. Hapusa off camera pé kusang nama bo keleki Wéng bíla video latém nyingom sin ka:beng mado émla bilung, mane onma émla laladakji. Gonti dém ka:to, kab ongo mala doboji guys. Doyé kubo. Ya guys, dekho. Ongom ngo déko pa:to. Ere, mattagam sulum. Ais. Mane dulendakku. Sikapto. Kipa, kangkito boroki sém, kang, boroki sém dekhaito. Boroki sém pipakkang. Okaiko ipuha dorkang ko ino kilik po:pai ko. Ongom sémpé pa:i mane ngo kuti luluda, émpila ngo ako dorkangém kensumu gekul guys, kudungkubo. Émpigela supak ko gamto kuma, mane bosor bosorpé gamdang na, mane ngo baje ko kaiko mane punang yibon kudém kubi lima je, émpila punang déko yibon sindung, punang mane awa batyé batgé yingko undung. Édém mane kamapé mano kapa turi ni, émpila pirtan ongo ligat dopénga kham na, ngo punang kakodo kumapé basi basi kudung guys. Wéng bí ongo gonti dém josa bomdakkubo, odokké ngo todaggomsin aru je pai jim na, mane ku ajo kuman po:pom na kudung, pit kalakto guys, apirko ako. Punangém karidang guys. Kumabo, dék tikabo. Guys, ngo kémpé seko seko boro ongo kulai pa:madang. Comment bilang, ekiyupé ekdin ko kungka ulapé. Ka:to, ka:to. Ayo. Aro apirko kusa:toku. Apir tapak da. Sokké hokkeng gapta. Kirtaru da ei. Kirtaru da. Dopé eku lungu mongo. Sokké gamné gamda. Goluk la lalai hamai. Guys, ngo déko ongom kulento, odokké dopé ekubo. Langku ké fishery do ongom macha té luda, émpila ngo kutul, aipé kuli lunga, mane fishery ongom lungman na émpé piniko pé pirta dém ila datang na, odokké local ongong bong fishery do na déko local ongong, émpila ko macha tu dém dung, émpila kuli lunga ko, silo kutor ko déko kuli dém dung, mane tuling mo gamdakbo dai, odokké video latbin kama. Wéng mé ka latbitakbo na guys, nolu ka:tungéko pada video. Odokké guys, ngok ko yumari yumaripé parcel iktangko puingko, odokké supak yumé daggomsin ngo supak parcel sém unboxing igel dekhai biyé, nolu video skip mapé ka:télang guys. Kapé dung idakji, ngo mane short kurti iktangko order ka, émpila nolum ngo upak hanggel dekhai biyé, ka:lang dei, jaduko kapé gékanyéboji nolum ngo. Supak ka:lang 1, 2, 3, go. Ka:to guys, ngok jadu sé kapé ton. Gayum dan ngalaka short kurti sé. Aiyéne aimane émna mala mala order nam atér ké side nam kídar dé. Meesho dok atér mane aro kudik bhorosa kamato, aiyé émnam na. Odokké ajoko loose kamdakbo na, émdaggomsin aidakbo na, ka:to lamku back side dém sin dekhai bidung. Ajo ngok loose kamdak, émdaggomsin aiyodak guys sé sin. Aiyodak, boro kangkanodak, ngok kangkanodakpé kasudung. Nolu kapé ka:dang comment ko bilang guys.